چل، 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 سپیڈ مار، سپیڈ مار پتر۔ آ لے پھڑ، تھوڑا پھڑ، تھوڑا پھڑ، تھوڑا پھڑ۔ ایہہ کھول دے سارا، کھول دے سارا۔ ایہہ ایداں دا کھول دے پتر اوئے، جیہڑی مینوں وی سمجھ نہ آوے۔ ایدھروں تیرے والے پاسے پلگ ہیگا؟ ایدھر میرے والے تے ہے وا۔ ہیں؟ تیرے والے ہے نئیں گا؟ ایدھر آیا کر ماما، سامان والے پاسے آؤندا نئیں توں۔ جدھر خالی سائیڈ آ، اودھرلے پاسے جاندا بھج بھج کم کرن واسطے۔ ایہدے تھلے پے کے دیکھیا کر، تھلے پے کے۔ لوک اعتراض کردے، کہندے ساڈی گڈی نوں ماڑا موٹا وی دلوں نئیں دیکھدے۔ دھیان نال دیکھ ایہنوں۔ ایدھر تیرے پاسے پلگ ای ہے نئیں، ہیں؟ میرے نال فراڈ کرن ڈیا۔ بہتا کم مینوں دتا، اپنے والی سائیڈ خالی رکھی بالکل۔ ایہدا سامان سارا کھول دے، کھول دے سامان سارا ای۔ ایہدا جیہڑا موٹرسائیکل تھلے لاہون والا نا، اوہ کتھے آ؟ ہیں، کل وی ایتھے ٹنگی رہی آ، دو دن ہو گئے اتے چڑھی آ گڈی، تھلے لاہون نوں ساڈے کول کچھ ہے نئیں گی۔ صحیح ہو جاندی اے، تھلے ساڈے کول لہندی نئیں گی۔ ایہہ تھلے شروع کریا کر، تینوں پتا بئی اچے ہتھ میرا گھٹ چلدا وا۔ ایہدیاں جیہڑیاں پرانیاں ٹیوباں ساریاں میں تینوں کہیا سی میرے گھر پہنچا دے۔ ہیں؟ پلاس وی دوجا رکھیا، تینوں ایہہ چوں کرنٹ پے جاوے، کون ذمہ دار آ؟ ہیں؟ آ جا۔ آ چکے شام نوں میرے گھر پہنچاؤنے آ۔ ایہہ صحیح آ، چنگے بھلے میں گل سنا کے لاہے اگلے دے، میں کہیا ایہدے نال ڈول کھاندا وا۔ ایہہ موٹرسائیکل میں تیار کر رہیا، ہولی ہولی میری بن جانی اے پتر۔ ایہہ جنا گاہکاں دا سامان آ سارا، روز دی اک اشارہ کڈھ کے لاؤنا ایہہ تے۔ ایہہ ہولی ہولی میری بن جانی آ۔ ایہدا ایہہ فائدہ پتر، ایہہ گرمی والی گڈی آ۔ ایہہ ڈبل سواری، جیہڑا کہ بندے کہندے نا کہ مینوں اوتھے کو لاہ دئیں، ایہہ میں ساریاں توں پہلے، ایہہ میں تاں بنا رہیا بئی بندے میں اوتھے نئیں لاہونے، ایہہ جتھے میرا دل کرو اوتھے لاہونے۔ ایہدے تے سیٹ وی نئیں رکھنی تاکہ ایہہ چ بندہ فکس بیٹھے، تاکہ پھس جاوے بندہ ایہدے وچ، ایہہ چوں بندے نوں کڈھنا اوکھا ہو جاوے۔ ایہہ موٹرسائیکل جیہڑی آ، سارے پاسے ایہی چلنی آ۔ میں ایسے کر کے صرف ٹینکی، میں کہیا بئی پٹرول بہت مہنگا، میں ٹینکی توں جان ای چھڈا تی آ۔ آ گڈی بالکل ساری مکمل تیار آ۔ ایہدا مالک جدوں وی آوے پتر، آ بل سارا لکھ دتا اے۔ لے پتر، 1950 روپے ایس بندے کولوں لے لینے آ تے نال ادھی ڈبی سگریٹاں دی لینی آ، کیونکہ جدوں میں صحیح کیتی آ، میری ادھی ڈبی لگی آ۔ اوہ گاہک آ گیا پتر، اوہدے ول دیکھ۔ اوہ گاہک مینوں ایہہ وی کاریگر ای لگدا گاہک وی۔ آ گاہک۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ گڈی چک بھردی اے جی۔ نیانیاں نوں بھردی کہ؟ نئیں نئیں، وچ سیانا وی آ جاوے، اوہنوں وی بھر لیندی اے۔ ہیں؟ سیانا وی آوے، اوہنوں وی بھر لیندی اے۔ تہانوں تاں اوہناں نے ویسے کھا جانا، کیونکہ کالی مرچ والی شے پسند ای بہت کردے آ۔ جی، کیہ گل آ؟ دیکھو جی۔ تسیں دیکھو، تہاڈی گڈی اے کہ میری گڈی اے؟ گڈی میری اے، میں کہیا ایہنوں ذرا دیکھ لو۔ میں کیوں دیکھاں؟ گڈی تے تہاڈی آ، تسیں دیکھو۔ تسیں ایتھے میں اپنی گڈی تے گھر جانا، میں اپنی دیکھوں، میں کداں جانا۔ سر، میں ایہہ کہہ رہیا آں کہ ایہہ چک بھردی اے، ایہدے انجن دا کوئی مسئلہ کنا کو جاں چک بھردی؟ کلچ؟ تسیں وی تاں بھکھی گڈی لئی پھردے او بئی چک بھردی پھردی اے، ایہنوں گھروں رجا کے کڈھیا کرو۔ ہن پہلے ایہنوں راہ چوں پائیا گوشت کھلاواں؟ پائیا گوشت توں، مینوں پتا وا بئی توں دوجا نئیں کھوا سکدا، کم سے کم ایہنوں پھیپھرے کھوا دے، کلیجی کھوا دے۔ تہاڈے اپنے گھر صدقے دا گوشت پکدا اے، جیہڑا چیلاں نوں دیئی دا اے۔ اوہ چیلاں پتا کیہ گل، اوہ ساڈے گھر لگیاں ہوئیاں وا، اوہناں نوں پتا اگلا بئی ایتھوں گوشت ملدا۔ ایہدا مطلب تہاڈی چیلی فیملی آ۔ اور تہاڈے ولوں چیل آؤندی ضرور آ، لیکن اوہدا گیڑا پیندا، شے ای کوئی نئیں کھان نوں۔ لگدی تہانوں چیل ای آ، ہوندا کاں ای آ۔ لیکن اوہ چیل وی تہاڈے گھر۔ ہن گل کیہ اے موٹرسائیکل نوں؟ میرے نال گلاں نئیں کردی۔ ایہہ؟ ہاں جی۔ تسیں ایہہ ویچ کے بکری لے لو، اوہ کم سے کم اے ماڑا موٹا تاں بولوگی۔ ایہنے کتھے بولنا؟ ایہنوں تاں کک مارے گا فیر بولنی آ۔ گڈی آ میری بلیتی۔ اچھا۔ دیسی نئیں او۔ تے ایہدے چ کم دیسی کراؤن ڈیا توں؟ میں کہنا کم وی بلیتی ہووے۔ بلیتی کم چاہونا وا؟ ہاں جی۔ گڈی ایتھے چھڈ جا، آپ کسے دوجے ملک چ چلے جا۔ پتا کیہ گل اے، ایہدا کوئی کسٹمر آئے گا، میں ویچ دیاں گا۔ ویچو، جیہنوں مرضی ویچو۔ ہن ساڈے کول کیوں لے کے آیاں؟ ایہدا ہتھ دکھاؤنا سی، ایہدی شادی نئیں ہو رہی۔ ایہدی؟ ایہہ میں کہن ڈیا چک بھردی آ۔ ایہدی کسے چائنا دی موٹرسائیکل نال کرا دے، چنگا رہے گا۔ ہونڈا نوں نہ ہتھ پائیں، ذلیل ہوووگے، کیونکہ سارا کجھ دینا پینا نال۔ سر، میں ایہہ کہہ رہیا کہ میں ایہنوں سٹارٹ کرداں۔ ہاں، ہاں۔ تھوڑا جیہا ٹردی اے، چک بھردی اے۔ تسیں تھوڑا جیہا ٹور کے پہلے نا، فیر ایہنوں سٹارٹ کر لیا کرو، تاکہ چک پہلے کھلوتی بھر لوے جنا بھرنا۔ یا ایس طرح کرو، جدوں چک بھرے میں تیری بانہہ اگے کر دیاں۔ نئیں نئیں، تسیں اپنی کرو، موٹرسائیکل تہاڈی اے کہ میری؟ میں تاں صحیح نئیں کرنی۔ ہیں، انجان بندے تے فوری چک بھرنا ایہنے۔ اپنا تیرا خراب کک ورگا منہ آ۔ اور مینوں لگدا ایہدا موبل توں انجن چ نئیں پاؤندا، آپ ای گھٹ بھر جاندا اوہدے۔ جے میرا پیتا ہوئے گا نا جی تیل، میں وی ایہدے اتے ای ہونا۔ نئیں تاں توں ایہدے اتے ہونا، توں ایہدے تھلے ہو، انجن تاں تھلے ہوندا۔ توں کیہڑے منہ نال اتے بہہ جانا؟ موٹرسائیکل تاں ویسے برداشت نئیں کردی ایداں دا بندہ۔ کنی کو دیر ہو گئی تینوں دکانداری کردیاں؟ میں اج سویرے آیاں صرف۔ بئی میری دکان آ، تینوں نئیں پتا اوہ 40 سال لگ جاندے کم سکھن نوں۔ مقصد میرا ایہہ آ، ایہہ ہن ٹھیک کرنی آ کہ میں کسے ہور دکاندار کول جاواں؟ ہور کولوں گیڑا کڈھ کے میرے کول صحیح کرا، کیونکہ تینوں اوہدے کول پتا لگے بئی کنا کچھ ہون والا، اوہدے توں بعد میرے کول صحیح کرا، تاکہ تینوں پتا لگے کنے پیسے لگے اتے۔ میں تھکیا، توں پہلے کسے ہور کولوں پچھ آ ایہدا کیہ کیہ کرن والا، جے توں تھکیا آ کے کر لئیں۔ جے توں تھکیاں تے موٹرسائیکل تھلے لاہ دینے آں، تیرا بسترا کر دینے آں تے توں پہلے سوں جا، گڈی تیری سویرے کر دیاں گے۔ دیکھو۔ دکھاؤ، کیہ گل آ ایہنوں؟ موٹرسائیکل وی پوری گرمی والی بنائی پئی اے، اشارے شورے ای ہے نئیں ایہدے۔ اصل چ نا اسیں ہیگے آں سادگی پسند۔ اچھا۔ لائٹاں لوٹاں ایہدیاں سانوں اچھیاں نئیں سی لگدیاں، اوہ فیر باجی تیری نے لاہ تیاں۔ اچھا، اچھا۔ میری باجی نے تہاڈیاں موٹرسائیکل دیاں لاہ تیاں؟ ہاں جی۔ تے تہاڈی اپنی باجی آ، اوہ وڈی گڈی دیاں لاہوندی اے؟ اوہ چھوٹی گڈی دے نئیں اشارے لاہوندی؟ ایہہ کسے چور فیملی دے چشم و چراغ۔ جیہڑا چور ہوندا، اپنی شکل توں پچھانیا جاندا، رنگ کالا، بلھ لال ہون گے۔ ہن پتا نئیں اپنے چوں کون کالے رنگ دا، کیہدے بلھ لال آ۔ آہی تاں تینوں ساری زندگی غلط فہمی آ بئی تینوں پتا ای نئیں بئی کالا کون آ۔ ایہہ اشارہ ای ہے نئیں، اتر کے مڑدا ہونا؟ سر، میری گڈی لگی آ کسے دے اشاریاں تے۔ اچھا۔ اوہ جدوں اشارہ ہوندا، ایہہ ٹر پیندی اے۔ ایہہ تاں فیر اوہدے اشاریاں تے ای آ۔ اوہدے فون نمبر اپنے کول رکھ، اوہنوں پچھ لیا کر بئی میں کدھر نوں مڑن لگا۔ ایہدا انجن دیکھ، ایہدیاں کلچ پلیٹاں دیکھ۔ ایہدیاں کلچ پلیٹاں، ایہدی کک مار کے دیکھ لینے آں۔ چابی ایہدی تاں نئیں ہونی، ہیں؟ جے اینا کچھ ہے نئیں تے ایہدی چابی وی نئیں ہونی۔ کنی کو دیر ہو گئی موٹرسائیکل لئی نوں؟ میں اودوں ایڈا کو سی۔ ایہنوں موٹرسائیکل نوں واپس لے جا، جدوں اوڈا کو ہوئیں گا نا، فیر لے کے آئیں میرے کول۔ ہیں، ہن ساری زندگی کڈھ کے تے 50 سال بعد موٹرسائیکل میرے کول لے کے آ گیا توں۔ کھچاں تیریاں نئیں کم کردیاں، ایہنوں سوہری دیا کک مار۔ اوہ کھچاں میریاں، توں میرے توں ٹھڈے کھانے آ۔ مار کے دیکھ لینے کک ایہدا۔ کک پہلی تے سٹارٹ ہوئی آ۔ گڈی بندہ اے۔ انٹرنیشنل چور آں توں۔ توں کدے ایتھے لاگے دا چور نئیں ہے۔ گڈی تیری دا انجن دا کم ہون والا وا۔ تیرے ذہن دا کم ہون والا، تیرے گھر دا کم ہون والا، تیری دکان دا کم ہون والا، تیرا کم ہون والا، تیرے بچیاں دا کم ہون والا۔ کوئی بندے دے پتراں والی گل کر۔ میں پیسے دے کے تیرے کول گڈی دا کم کرواؤنا۔ تیرا کم ہونا وا تے نال میرے گھر دا وی شروع ہو جانا وا۔ گل سن، ہن ساڈے کول توں آ گیا، ایہدا گڈی دا سارا ای تیری دا کم ہون والا، شاک وی پین والے آ، آ میٹر، اشارے، ہیں، ایہدا سارا کم ہون والا وا۔ ایہدا شاک کنے دے آ؟ ہیں؟ شاک کنے دے؟ ایہدا شاک جیہڑا وا، نواں شاک آ نا جیہڑا، اوہ آؤندا وا 17000 روپے دی جوڑی۔ تے میٹر دا؟ آ میٹر آ جیہڑا، میٹر سستا وا۔ میرا میٹر نہ خراب کریں مینوں ریٹ دس کے۔ ایہہ تیرا میٹر لہوا کے تے سوئی گیس دا میٹر لوا دینے آں، سوہنا لگوگا لگیا۔ لائٹاں کنے دی لگنیاں ایہدیاں؟ ایہہ لائٹاں جیہڑیاں، اشارے شورے نے تیرے، سارا کجھ ای سیٹ کر دواں گے۔ ایہہ روپیہ تیرا 40000 لگ جانا وا۔ ٹینکی دیکھ ایہدی۔ ایہہ ٹینکی ٹاپے وی، ایہہ ٹینکی تے تیری ہے ای نئیں رکھن والی۔ ایہہ ٹینکی توں ایس طرح کر، تینوں نویں پا دینے آں۔ آ ٹینکی توں آئے گئے واسطے رکھ لا۔ ٹاپے دیکھ۔ ہاں، ٹاپا تاں فیر نال ای پے جانا، جدوں ٹینکی پینی نال ٹاپے پے جانے۔ ایہدا رنگ پسٹن دیکھ۔ رنگ پسٹن تاں تینوں میں دس تا بئی انجن دا کم ہون والا۔ جنا کو میں کم گڈی دا کراؤنا نا، صرف اوہدے پیسے دسنے آ۔ ایہدے شاکاں دا دیکھ۔ ایہدے شاک جیہڑے نے، چارے بدل دینے نے شاک اسیں۔ ہن توں آ گیا، تیرے چاروں شاکاں دا کم کر دینا وا۔ شاک نویں ای پوا لا۔ ایہہ سلنسر دے وچ جیہڑی بنسری آ نا، آہا۔ بنسری ایہدی کنے دی پینی آ؟ جے تاں لینی آ کسے رانجھا ٹائپ بندے دی بانسری پاؤنی آ، اوہدے پیسے بہتے لگن گے۔ جے کسے انجان بندے دی بانسری پاؤنی آ، اوہ سستی پے جانی آ۔ سیٹ کور دیکھ ایہدا۔ آ سیٹ وی ساری پاٹی پئی آ، سیٹ نے برداشت کردی نئیں بندہ اتے۔ اور ایداں دا بندہ تاں ویسے سیٹ سڑ جاندی۔ میں جدوں اکیڈمی جانا ہوندا، صرف اودوں کڈھدا بائیک۔ آ بائیک جیہڑی آ؟ جی۔ ایہہ تاں توں، مینوں لگدا توں جدوں اکیڈمی جانا، گھر وڑدی اودوں اے۔ کیونکہ توں نکل جانا، گڈی وڑ جاندی اے۔ سیٹ ایہدی کنے دی اے؟ ایہدی سیٹ جیہڑی اے 1200 روپئے، تینوں اتوں پوشش کروا دیاں گے ایہدی۔ ہیں؟ منہ نوں سدھا رکھ، منہ نوں سدھا رکھ۔ پلگ؟ ہیں؟ پلگ۔ پلگ تے جدوں سارا کجھ کھلنا، نال پلگ وی کھل جانا۔ پلگ میں جاپانی پاؤنا چاہ رہیا۔ اچھا، جاپانی پاؤنا وا؟ ہاں جی۔ جاپانی پا دیاں گے۔ جاپانی پلگ، میری گل سنو، جیہڑا جاپانی پلگ اے نا جی، ایہہ سٹارٹ ہو کے گڈی دی کیفیت آہ ہوندی اے۔ ایہہ سٹارٹ تاں نہیں ہے گڈی؟ ہاں جی۔ ایہہ تاں کسے شے چ وج گئی۔ تیل بہت کھاندی اے۔ ایہہ؟ ہاں جی۔ تسیں تیل پایا ای نہ کرو، میں دیکھوں کی کھاندی اے فیر۔ میں زیادہ ایہہ گڈی دعا نال ای چلاؤنا، تیل ایہدے چ گھٹ ودھ ای پوائی دا۔ تے تسیں جے دعاواں نال چلاؤنے، چپ کر کے اک موٹر سائیکل نویں لو، اوہدے پچھے رسہ پا کے لپا لو ایہنوں، ایہہ وی نال جائی جاوے، اوہ وی جائی جاوے۔ ایہہ اکلی جانی اے نا جیہڑی، ایہدا کم کُم کرا لو، ایہہ فیر بھاویں جتھے مرضی لئی پھریو۔ ایہہ روپیہ 40,000 تیرا لگنا، تیری گڈی ایداں دی ہو جاؤگی، تیرا دل نہیں کرنا لے جان نوں۔ 40,000 دا منہ ہوندا، تہاڈے تاں پھنسی دا منہ نئیں بندا۔ پتر، گڈی لیاؤن والے دا وی منہ ہوندا۔ 40,000 روپے دے دے، گڈی تیری سوہنی کر دیاں گے۔ لیدر کنے دے پینے آ؟ لیدر تے جدوں میں سارا تینوں کہندا 40,000 روپے دے، وچ لیدر وی پا دینے آ، جیہڑے بریک والے آ، اوہ وی لیدر وی پا دیاں گے۔ اوہدے تے کی کرن والا؟ اوہدا ایہہ سارا کجھ ای ہون والا وا۔ ایہدا سب توں پہلے تاں ایہدا مالک بدلن والا۔ میں ایہہ کہہ رہیا، توں اپنے پیسے وٹ۔ 40,000۔ ایہدا کم کر، 40,000، میں 40,000 تینوں 1 منٹ توں پہلے دے دیاں۔ آہ جنیاں تیرے ایتھے ٹھیئے تے گڈیاں کھڑیاں، میں ساریاں خرید لاں۔ صحیح؟ ہاں جی۔ ایہہ خرید لا، میں کم چھڈنا۔ سارا کجھ خرید لا۔ کنے دیاں ساریاں؟ ایہہ ساریاں 7.5 لکھ روپیہ دے دے مینوں۔ کنیاں گڈیاں؟ 7.5 لکھ روپیہ دے دے، میں ایداں ای چلے جو چپ، اوئے، کر کے۔ 7.5 لکھ دی کی اوقات اے؟ تیری کی اوقات اے؟ دین لگا؟ لبھنے پینے آ، لبھنے پینے۔ ایہہ وی پٹرول کڈھ کے ایہدے چ پا لا۔ ایہہ گیس اے۔ اچھا، گیس والی۔ ایہہ وی چنگا کیتا۔ ساری زندگی کسے دا حقہ جا کے پیتا، تہانوں کی پتا ایہدے وچ کی ہوندا؟ کسے دا پیوگے، دو تن کش باہروں لاؤ، کیونکہ پہلے جیہڑے کش لاؤنے اوہناں چ کھنگھ آؤندی اے۔ ایہدا سٹینڈ کنے دا؟ ہیں؟ سٹینڈ؟ ایہدا سٹینڈ تینوں 40,000 دے وچ ای پا اوہ وی 40,000 چ اے؟ اوہ وی 40,000 دے وچ اے۔ اصل چ اسیں ہیگے آں شوقین لوک، ایہنوں 1.5 تولہ دی اسیں چین چاہندے آں، چین لاکٹ، ہاں جی۔ اچھا، چین جیہڑی ایہدی اوہ کڈھ دیواں؟ اوہ وی 40,000 دا۔ 1.5 تولے دی تسیں پا دیو ایہنوں۔ جی۔ چین پاؤنی اے تے نال انگوٹھی نئیں پاؤنی؟ پہلی واری تہاڈے گھر جانی اے صاف ستھری ہو کے۔ میں کہندا جدوں 300 ہوئے گا، اسیں ایہنوں مندری پوا دیاں گے۔ اچھا، مندری وی پواؤ گے؟ ہاں جی۔ تے نال چاندی دا چھلا ای پاؤنا ایہدا، ماڑا ماڑا نا اوہ پچھوں تیل چھڈدی اے۔ میری گڈی نوں بواسیر نئیں، چھلا وی پواواں۔ اچھا، جیہڑا بہندا اتے اوہنوں تے ہو جاندی اے نا، کیونکہ سیٹ پاٹی اے۔ تہاڈی رہائش کتھے اے؟ رہائش میری، گھر دیاں نوں لانبھا دین جانا؟ میں رہائش نہیں دسدا ہوندا کسے نوں، کیونکہ کم ایداں دا وا۔ جے توں اپنی رہائش نئیں نا دس سکدا، فیر ولدیت وی تیرے ذہن چ نئیں۔ ولدیت؟ کیونکہ اینی ٹوں ٹوں اوہی کر سکدا جیہدی ولدیت دا نام یونین کونسل چ پتا کرنا پوے۔ ولدیت جیہناں دا وی رولا بنیا نا، اگوں نیانیاں دے منہ دا وی رولا پا گیا۔ 40,000 روپیہ دے دے، ایہہ گڈی تیری نویں کر دینی اے بالکل۔ ایہہ گھر دے وچ گڈی سوہنی ہؤ پورے دے وچ۔ بھائی جان، سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ کی کرن ڈئے ایتھے؟ ہاں جی۔ ہاں جی کی، ہاں جی کی؟ تسیں کدھر؟ آہ گڈی کیہدی اے؟ گڈی ایہدی اے۔ ہاں جی؟ ایہدی اے۔ تہاڈی گڈی بھا جی اے؟ آہا۔ ہاں جی۔ آہ میری گڈی اے۔ ایہہ گڈی ایہدی اے، میرے کول ٹھیک کراؤن آیا۔ جے آہ گڈی میں اللہ معافی دیوے، ایہہ پوری مارکیٹ ساریاں نوں پتا کہ صفدر جیہڑا مکینک اے، ایس ٹائم میرا پورے پنجاب چ ناں اے۔ میں گڈی دس دیندا، میرے گڈی سٹارٹ کیتی ہووے، کوئی دوروں بندہ ایہہ نئیں دس سکدا سٹارٹ اے کہ نئیں۔ پر میں 40,000 تے ایہدی بالکل بکواس بند کر۔ اوہ میں 40,000 تینوں تاں تھوڑا اوہ گڈی لے کے کون آیا؟ ایہہ آیا، ایہہ آیا گڈی لے کے۔ میں؟ ایہہ میرا سر کھا رہیا گھنٹے توں۔ گڈی تیری تاں 5000 دی نئیں۔ چوریاں کردا توں؟ تیری گڈی ایہہ چوری دی گڈی اے۔ کی، گڈی دا نمبر کی اے؟ ایہہ گڈی دا نمبر، اوہ گڈی دا نمبر کی اے؟ اوہ دس۔ اوہ میں کیا دساں ماما، گڈی اوہ سالا گھنٹہ ہو گیا توں میرا سر کھائی جاندا۔ گڈی نوں انج کر دے، گڈی نوں انج کر۔ اوہ تیرے سر تیری اوہ تیرا دماغ خراب اے۔ اوہ تیری کوئی شاید کسے پاگل دے بچے۔ اوہ سارے آپس چ لڑی جان ڈئے آ، میں تہانوں کہنا گڈی دا نمبر کی اے یار؟ اوہ دس۔ ہیں؟ اوہ دس اپنے پیو نوں گڈی دا نمبر کی اے؟ گڈی دا مینوں گڈی دا نمبر دس۔ فون کر لینا ہنے ای۔ اوہ گڈی میری نئیں آ۔ اوہ بھائی کیہدی گڈی یار، مینوں دس یار۔ اوئے گڈی اوہدی اے بندے دی۔ اوئے فون نہ کریں۔ اوہ پیپے گڈی والا لبھ گیا، میں تینوں دساں یار۔ اوئے آ جا ایتھے۔ ہاں، کنے منگائی گڈی؟ آہ جیہڑا توں فون کرن ڈیا، ایہہ تے تاں پولیس آؤنی نہیں۔ ایہدے واسطے تینوں آپ ای جانا پینا۔ ایہہ گڈی اوہ بندہ لے کے آیا۔ اوہ خدا دی قسم، ساڈی گڈی 410 نمبر اے یار، ساڈی پچھ لے کوئی نا، ایہدے کول پچھ، توں آپ گڈی کول پچھ، گڈی کیہڑا کتے دور۔ اوئے اوتھے ہوٹل دے ساہمنے کھلوتی سی یار، کون لے کے آیا ایتھے؟ اوئے ہوٹل مینوں نئیں پتا بھائی، گڈی کول پچھ لے بئی کون لے کے آیا۔ میرے کول تاں صحیح کراؤن واسطے لے کے آیا۔ تھانے چل، میرے نال چل۔ اوہ تھانے؟ چل۔ اوہ تیرے نال تھانے کدھر چلے جاواں میں؟ تھانے مینوں کوئی جاندا ای نہیں، میں کیوں چلے جاواں اوتھے؟ میں اپنے بھرا نوں فون کرتا، ہنے ای آ جاندا ایتھے۔ اوہ والد صاحب نوں کردا، بھرا نوں کیوں کرن ڈیا؟ اپنے ابے نوں کر، سیانا بندہ۔ فوت ہویا، فوت ہویا اوہ۔ تے اوہنوں بلا۔ بھرا میرا بدمعاش اے۔ تے بدمعاش اے، پیو مر گیا۔ تن قتل کیتے اوہنے اگے۔ ابا وی مینوں لگدا اوہنے کیتا۔